Tun prcham sa raan Kchiir Laaika va Ruth maa 2. Pau bule Boas bil thu Ruth nong lona. Malam 1. Tun va Naomi inpu Elimelek rilam kthuk suang pa khat, mming Boas tdit milai khat amda. Malam 2. Ungta Moab yur Ruth ti Naomi hin theda, nei bil tha chat nira man dilki chakau ta chom purkuk chni ungu nei plung kni mi kurdut tribi ta ruk groping. Ungbe mma ngi theda, ichat da lo. Malam 3. Ava leiji mma ngi klou da chat da bil thungki chakau kngat rek dil roi da chom chda ungta. Ungu mma ngi long da chakau kla chom kchom changi Elimelek rilam kthuk Boas bil angtri thungi chakau chom chda. Malam 4. Ungta su in Boas va Bethlehem ki lungda ungu chakau ngan rek hin theda, Mukpu ngi ayuthi chaan so. Ungbe mma ngi arthawngda, Mukpu ngi suthat ayupi cha so. Malam 5. Audilli Boas ti chakau ngan sra or rek suksil pik hin theda, hava yur nau va tua kida? Ungbe bil thungki chakau ngan mi rek suksil pik sra or rim hin theda, mma va Moab paam thungki Naomi dothi Moab yur. Malam 7. Mma ngi bil thu chakau ngan mi rek dil roi nira chakau kla ichom chni dida. Ava leiji mma ngi ingsun ki ngi tun pa krnga lit ma klang klit dat. Malam 8. Ava leiji Boas ti Ruth hin theda, tun va ksanu nang ngi arya hava ma mada klok bil tha chat ma, pdainu hava sra or yur rek tuklu tri mer da. Malam 9. Mma ngi chakau mdo nga in asut roi ra chakau rek ka achom cha ungta pselpa kumi khat le ngi ado tupchim man ra leiji pau kham nei den. Ungta aning makral ta kse nau rek tisu alou ra ani. Malam 10. Ava leiji mma ngi unda mhin theda, nei yak lok paam ki mi da tidit mtin tinu ta hepi vansat ada tlo chak da. Malam 11. Pdainu Boas ti theda, nang a inpu mdio dok dat le pau mkheng kdo arya dok ungu nang ngi anu apa a u anau apaam ati ma tinu ado di lit ma paam tha ka ternu leiji hava nong mkheng nga ado thlot tidit nei kdi dok. Malam 12. Ava leiji Mukpu ngi anong thlot nam man mana akpis ra nang ngi ma kla ti ngi ayal chak leiji Israel rinpu ngi pinlet pik sdat ra. Malam 13. Audilli Ruth ti theda, mleija na sra or kuthuk miorin va Mukpu nang ngi sra or yur nei kin lungam pis tinu avansat pau saka. Malam 14. Ungta kmal patu Boas ti mhin theda, kbe thar vang kurson ra thenpen alou ra rikrou di thu apun ra cha ava leiji chakau kngan mi rek tu ong sap da Boas ti then tuk chum hin pi da mpoi pa ngi mal mal chda ungu angthe tiplem da. Ungu mma ngi chakau som sra nri thungta ksenau rek hin Boas ti theda, Mma ngi chpaam rek thungki achom chdaat so, naan va thlot maan. Malam 16. Ungta aduk tut in thungki aryu piik chaan mma ngi achom so, naanni arkok maan. Malam 17. Ava leiji mma ngi kjing dek ki chakhau chom sda, da chom cha khimkhei purchin da, purkut thungta tamkol khat ti purdin sda. Malam 18. Ungta mma ngi ava har da intlung da, da hor ava mkternu hin tdet da ung mthen chaak don rukka hor piik sda. Malam 19. Ava leiji mkternu ngi mhin theda, Tunva tva tha chakhau achom chaak da, ungta tva tha nong lo da? Nang ngi aktin cha mii a suthat apha so. Ava leiji kule tu mma ngi nong lo kdit pau mkternu hin sam da hanta theda, Tunni va knong lo chaak na kpupa mmiing nga Boas. Malam 20. Ungbi Naomi ngi mknong nu hin theda, Kring le kdiau hin vonsat lo tlit daat mii a suthat apha chaso, Mukpu ngi suthat api chaso. Ung hanta va Naomi ngi theda, Va mii a nin nri lam nin plai mongka. 22. Ungta Moab jur Ruth ti theda, Ava daat kma mma ngi hanta theda, Nei ksra owr rek ki hava bil punkom dok du in khimkhei atnel tlit daat lam ra am da? Ungbi Naomi ngi Ruth hin theda, Mtam kuthut bi thasia, mma sra owr rek tu ichat tlok bil thangva mii ngi ai klau daat bit ra kro. Malam 23. Mma ngi mkternu tu am da, Boas sra owr jur rek mii a tnel tlit sda, mmaanni bil thungki ki hu le siun purkom dok du in khimkhei kun non tlit da set da. Alim avang tunni ki Ruth maa 2 tprsam in apruan. Sila gat pacham karya sakin ken pan sutan pacham sa Jisu.